Gutnait olgeta. Dispela nait mi laik welkamim olgeta liklik mangi, ol liklik bubu, ol liklik ankol, na mi welkamim tu ol mama, na mi welkamim tu Ankol John. Nau yumi bung ya, yumi sem betde bilong husat? Jenny. Bilong Jenny. Mi singautim em bai kam long fran. Jenny, taim yu liklik meri na yu kam stap wantaim mipela long haus, yu meri bilong sem stret. Tasol nau yu bikpela gel pinis, na mi laik tokim yu olsem, hepi betde long yu. 12-pela kendel em makim 12-pela krismas bilong Jenny. Happy birthday, dear Jenny. Happy birthday to you. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Jenny, happy birthday long yu. Thank you, Maria. Happy birthday, Jenny. Thank you, Uncle John. Present bilong yu ya. Thank you. Thank you, Uncle John. Man, mi sa lukim ol friends bilong mi ol sa yusim ol phone bilong ol long skul na mi sa laik stret olsem bai mi sa gat wanpela. Mi sa jealous taim mi sa lukim ol friends bilong ol sa ringim ol. Thank you, Uncle John, man. Yu ridim stret tingting bilong mi. Thank you. You welcome. Oi, brata. Morning, bro. O, moning tru. Orait. Em nau. Jenny, o, sampla wara kam. Yu smail lo wanem? Karim wara kam daun. Thank you, Jenny. Hei, ol mangi, Uncle John kam. Hei, Jenny, hau yu no mas mitim Uncle John? Go mitim em nau, hariap. Jenny, Jenny, yu we? Mi stap ya, long haus kuk. Wai na yu no rausim laplap long lain? Hamas taim mi tokim yu long rausim laplap long lain taim yu kam bek long skul? Planti wok tumas na mi foget. Go rausim nau, nogut mi belhat na mi paitim yu. Kaikai klostu tan nau, inap mi rausim pastaim long paia, bihain mi rausim laplap long lain? Nogat. Yu supposed to rausim longtaim. Go rausim nau. Nau yet. Uncle John, yu prea long kaikai bilong yumi. Pasim ai na yumi prea. Tenkyu, Bikman, long givim mipela kaikai, blesim na rausim sik long em. Amen. Rais nais. Jenny, rabis tru ya, nogat sol. Hamas taim mi tokim yu, taim yu kukim kumu, yu mas putim sol na grisim wantaim kokonas. I nogat kokonas o yu les long sikrapim kokonas? Het bilong yu olsem kokonas, insait long em pulap long wara tasol. Lukluk long mi taim mi toktok long yu. Wanem taim bai yu lan long kuk? Bihain taim bai man bilong yu kikim yu raun olsem wanpela futbol. Oi, mi go bung wantaim ol man. Yu go. Mama. Ya. Inap mi stori wantaim yu? O Jenny, kisim baket na pulimapim wara na kam. Mi save laik toktok wantaim mami bilong mi, tasol em no save gat taim long sindaun na harim wari bilong mi. Tupela save gat taim long wok gaden na stori wantaim ol bikpela manmeri, na tupela no save gat taim long sindaun na toktok wantaim mi na ol liklik brata bilong mi. Sikrapim kokonas. Halo, John, yu kam bek nau? Yes, mi kam hariap, planti bas. Jenny, kirap, na mi sikrapim kokonas. Tenkyu, John, long baim kaikai olgeta wik. Yu gutpela man. Liklik samting. Yutupela olsem brata na sista bilong mi. Mi save lukim yutupela olsem famili tru bilong mi. Yu welkam long dispela haus. Tenkyu tru. O, yeah. Long nait mi bin harim yutupela Martin i wok long toktok long skul fi bilong ol pikinini. Yes, Jenny bin kisim wanpela leta long hetmasta i kam. Hetmasta i tok long rausim ol long skul sapos mipela no peim ful fi neks wik. Mi no laik bai ol i lusim skul. Tasol mi no save bai mitla kisim mani long we. No ken wari. Dispela bai karamapim skul fi bilong ol. Kisim. Mi amamas long helpim yutupela Martin. Tenkyu tru, John. Yu save helpim mitupela gut tru. Martin na mi save painim hat tru long bungim skul fi bilong ol pikinini. Tupela pikinini i stap long haiskul, tripela i stap wantaim mitla long haus. Mitla save wokabaut, slip wantaim wari bilong skul fi. Dispela nau, em bai bekim ol prea bilong mitupela Martin. Hei, John, yu kam. Yes, na olsem mi kam long taun. Lukim, John i givim dispela bilong helpim long skul fi bilong ol pikinini. O, John, yu wanpela gutpela brata ya. Mi no save hau bai mi na misis i bekim olgeta helpim yu save givim long mitla. No ken wari, em ol pikinini bilong yumi, bai mi stap helpim taim mi gat mani. Jenny, kam kisim kaikai na go kukim. Hei, kam kisim 10 kina ya. Wanem samting rong long Jenny? Em save hariap tru na redi. Jenny, wanem samting pasim yu? Taim long go nau. Wanem rong long yu? Yu orait? Yu wari long mama bilong yu? Bai mipela kisim yu go long haus sik? Nogat. Mi no sik. Mi gat tes tete. Lavaria, inap mi kam wiken wantaim yu? Wai yu kam wiken wantaim mi? Long setelmen? Mi laik lusim dispela haus na slip long narapela hap pastaim. Na tu mi laik traim laip insait long setelmen. I no gat inap spes long haus bilong mipela. Na sampela taim mi no save kaikai. Bikos planti lain tru sa kam stap wantaim mipela. Tasol sapos yu laik tru long kam wiken wantaim mi, yu welkam. Tenkyu. Noa, inap mi toktok wantaim yu liklik? Ye, yu tok. Lavaria invaitim mi long go slip wantaim em long setelmen na bai mitupela wok long skul projek bilong mitupela. Planti man tru sa ting pis long dispela haus. Yu no laik invaitim em kam wiken wantaim yu long hia? Em bin kam wiken wantaim mi planti taim pinis na mi yet mi no slip wantaim em long haus bilong en. Jenny i laik go wiken long setelmen wantaim Lavaria long wokim skul projek bilong tupela. Jenny, bai yu go we? Nogut yu les tasol long wok na yu laik go? Yu no inap go tru long dispela hap. Lavaria, mi karim ol laplap bilong mi kam. So skul pinis, bai mi no ken hatwok long go bek long haus na kisim. Yu tok save long mama tu? Ya. Na papa tok wanem? Em tok em orait. Mi tokim mama bilong mi olsem bai yu kam stap wiken wantaim mi. Na em amamas tru, mama bilong mi sa laikim yu. Yu tok tru, mama bilong yu sa laikim mi? Mi sa ting nogat man bai laikim mi. Wanem? Papamama bilong mi sa singaut antap long mi olgeta taim. Ol sa tok mi deti pikinini. No ken tok olsem. Yu klin, yu luk nais. Mi sa amamas long yu. Tenkyu. Tupela ban bilong yutupela. Thank you, auntie. Welcome. Thank you, mommy. Welcome, daughter. Yutupela stap, mi bai go long maket. Okay, bye, mommy. Bye. Bye. Jenny, wanem page ya? Jenny, yu harim mi tu? Jenny, mi toktok long yu ya. O, yu tok wanem? Hau na yu no harim mi? Yumi tupela stap wantaim. Tasol tingting bilong yu no stap long hia. Inap yu tokim mi wanem samting bagarapim stap bilong yu? Sori, nogat. Mi taiet. Wai na yu taiet? Yumi tupela no wokim sampela bikpela wok we inap mekim yu taiet. Yu mas gat sampela bikpela hevi, na yu wok long haitim long mi. Yu tokim mi. Mi poret ya. Poret long wanem? Nogut mi bel o mi gat HIV/AIDS. Wai na bai yu kisim HIV? Na wai na bai yu gat bel? Yu save long dispela man sa stap wantaim mipela ya. Husat? John. Ya. Em sa reipim mi. Las yia ya, kam nap nau. Na yu tokim papa mama blo yu tu? Nogat. Yu mas tokim tupla. Ona. Wai? Ol no sa sindaun harim hevi blo mi, wari blo mi. Na sapos mi tokim tupla, tupla no nap bilipim mi. Bai ol sutim tok lo mi, bai tok mi as blo displa hevi. Na antap lo displa, John sa peim skul fi blo mipla. Na em tasol sa baim kaikai kam lo haus. O, Papa God, wai na mi bin bon? Olsem, nogat papa na mama blo mi. Nogat man sa harim wari blo mi. Nogat man sa laikim mi. Mi sa laikim yu. Jenny, fon blo yu ya? Hau yu larim nating olsem? Lo moning yet, kam nap nau em wok tekstim mi. Husat ya? Ankol John. Ya. Olgeta toktok em wok salim kam em lo seks tasol. Na mi sik olgeta long em pinis. Em sa ring kam tu, em sa toktok lo seks tasol. Na ol narapla samting ol bikpla manmeri sa wokim. Mi no laik go bek lo displa haus. Mi laik go lo narapla hap. Mi sa pilim olsem mi deti, taim mi kamap lo displa haus. Plis, Lavaria, no ken tokaut lo stori blo mi. Ol manmeri no nap bilipim mi sapos ol harim displa stori. Mi laik go bek lo mama blo mi. O, so mama blo yu stap we? Stap lo ples. Na hau na yu kam stap wantaim Anti Dorothy wantaim Ankol Martin? Em longpla stori. Em bin stat yet taim mi bin 5-pla krismas. Mi gat tupela toktok save. Namba wan, yumi stap lo haus krai inap 2-pela wik nau. Yumi pinisim pinis ol wok kastam lo displa dai. Olsem na bai yumi rausim haus krai nau apinun. Namba tu, yumi save olsem Betty em i no wok, na bai hat tru long em lo lukautim ol pikinini blong em. Yumi olgeta bai helpim lo lukautim ol pikinini. Dorothy wantaim Martin, yutupla bai lukautim liklik Jenny. Jenny, yu orait? Ankol Martin na mi bai lukautim yu. Mitupla gat bikpla haus. Mitupla bai lukautim yu gut. Jenny, displa haus i no nupla haus, yumi sa go olgeta taim long en. Na mi yet tu bai mi sa kam lukluk lo yu. Aiyo, Jenny, kam ya. Jenny, kam ya. Jenny, pikinini blo mi. Yu bikpla meri pinis. Yu bikpla meri pinis. Anti na ankol stap orait? Ol stap gut, ol salim regards blo ol kam lo yupla. Na skul? Skul orait. Mi orait tu. Gutpla. Na bai yu stap longpla taim wantaim mipla? 2-pla wiks tasol. 2-pla wiks? I no longpla taim, bat mipla amamas yu kam. Kam, yumi go lo haus. Pikinini blo mi, tenkyu tru lo yu kam malolo wantaim mi. Planti mun i go pinis mi sa krai nogut tru lo yu. Lewa blo mi em bruk tru. I sa bruk tru lo taim mi sa tingim yu. I no longtaim papa blo yu i dai, ol lain blong en ol i kam na ol i toktok namel long ol na ol i kisim yu gen, lo go stap wantaim Ankol Martin na Anti Dorothy. Na mi wari nogut tru, bikos mi laik taim papa dai olsem yumi olgeta bai stap wantaim. Mi bin ting olsem mi inap lo lukautim yu, yupla olgeta pikinini blo mi. Tasol mi meri nating na mi no win lo displa tingting. Ol lain blo papa blo yu ol i win na ol i kisim yu go. Na Dorothy, Anti Dorothy na Ankol Martin, tupla i lukautim yu longpla taim. Bat mi amamas, bikos mi save olsem Bikman sa stap wantaim yu. Na mi sa prea lo yu. Evri moning na apinun mi sa prea lo yu. Jenny, mi lavim yu. Mama, inap mi transfer kam lo wanpla skul klostu lo hap ya? Wai? Mi laik stap klostu lo yu na ol sista blo mi. Tasol ol lain blo papa blo yu ol kisim yu pinis na ol i tromoi bikpla mani lo yu, na em hat tru lo mi bai traim lo rausim yu bek long ol. Ol no inap amamas lo mi, na mi no laik wokim traipla hevi i kamap namel lo mi yet wantaim ol. Olsem na mi laik bai yu mas stap wantaim Ankol Martin na Anti Dorothy. Tasol mama, mi les lo go bek long ol. Lewa blo mi, bai mi sa prea lo yu olgeta taim. Yu mas strong. Mama, mi les lo go bek. Bai yumi prea. Papa God, mipela i askim yu long yu go wantaim mipela long ol haus blo mipela, na stap wantaim mipela inap mipela i bung gen long narapela lotu long wik bihain. Amen.